可以了，老师。 Ira to? Nga'ay ho kita salikaka mapolong. Inahani to kita i tosaay a toki, ta miteka kita to mikerid miasip to kimad no kamangay haw. Hay, ira to, nengneng han ako haw i, 'aloman to ko itiniay i 电脑 no mita haw. Sa, manga'ay kamo a micodad itini i 电脑 ay haw. Milicay ho kako i kitaanan, cimacima to ko itiniay i 电脑 matini. Salilan han. Cimacima to ko ira itini i salilan no mita. Manga'ay codaden itini i 电脑 ay haw. Ta manengneng ako, cima ko iraay matini. Tosaay to ko toki. Malingad kita yo. Haw. Hay, ina ci Aso, timin kako sa ci Aso haw. Fangcal ci Aso. Nga'ay ho kiso Aso. Haw. Caay ka malecad to Google Meet haw. Manga'ay ma'araw ako kamo kirami, matini sa haw i. Kiso, manengneng namo kako kirami, caay pakanengneng kako kamoanan haw, caay paka'araw kako kamoanan. Hay, nga'ay ho Aso. Ini to ci Sifo haw, sawara'an no mita. Nga'ay ho. Hay. Hay, tosaay to toki no mita haw. Hay, nga'ay ho salikaka. Ha? Tosaay to ko toki sa. Hay, ini ci 金子 haw, ci Panay singsi haw. Nga'ay ho kiso. Hay. Ini, itini haw. Hay, matep to ko toki no mita haw. Nga'ay ho. Haw, nga'ay ho. I ka'ayaway no 电脑 a mikihatiya kina sa'opo, salikaka mapolong nga'ay ho, hay ci Piyaw Pongal han ko ngangan no mako haw, no Holam haw i ci 梁美华, itini i Fata'an ko niyaro' no mako. Maocor no 原民会 a tayni kako matayal i Yakofa no Fata'an. A mala micomahaday to sowal no misanoPangcahay haw. Malecad ci Aso ato ci Panay haw. Malecaday ko tayal no niyam itini i Yakofa haw. Sa, mipacomahaday kami to sowal no misanoPangcahay haw. Ato o 理事 no yofayof no mita kako haw. Matahidang no sawara'ay ci Sifo kako inacila haw. Safaloco' sa kako, marengay kako haw saan han ko harateng no mako itiya haw. Kirami, ano caay pihayda sa haw i, pimanimala singsi saan to ko faloco' sa. Hay han ako, tayra kako i ano cila a miso'ayaw to salikaka no mita, han ako ci Sifo haw. Sa, tayni kako, sarakatay ho no mako a mikihatiya to hatiniay a sa'opo. Tada lipahak ko faloco' no mako anini a romi'ad haw. Pasayni i honi kako nani Fata'an haw, paka codisiya kako, salipahak sa ko faloco' no mako, mi'inoli ko faloco' no mako, nanay awa ko maan no rakat ato tangasa to itira i kaitiraan san haw i, nanay ira ko pilama, ira ko pipalemed no kakarayan a wama i kitaan san haw. Anini haw i, mikerid kako a miasip tona codad haw, nicodadan ni Aping Lamolo singsi, ci 高月仙 han ko no Holam a ngangan ningra haw, ci 高月仙 a singsi haw. I Singko ko niyaro' nira. Kirami itini i 台中 haw, malasingsi a mipasifana' to kamangay cingra i matini. Mipili' kako itiya to kimana' no kamangay. Kilimen aca ko kimana' itini i saka dana toloay a codad a kimana' no kamangay san itiya ho ci sawara'an mita haw ci Sifo sa. Nihateng sa kako. Aya, icowaay ko pili'en no mako hakini sa kako haw ta. Mimipelih kako to kimana', sapelipelih sa kako haw i. Mapili' ako ko nicodadan ni Aping singsi haw. Nawhani mipili' kako to nicodadan ni Aping singsi haw? Miasip kako tina kimana' haw i, maharateng ako ci mama ako haw. Ira ho ko mama ako, mahaen to a mararid a palimo'ot i takowanan. Awaay ko tolas no mako, ma'ilol cingraan haw. Ma'ilol kako to mama no mako. O kairaan ako a tamdaw cingra itini i 'orip no mako. Ano awaay ko mama ato ina ko mipahafayay a misimaway i kitaan haw i, naira saca kita, naira saca kita haw sa ko faloco' no mako. Saka, iraay ho ko ina ato mama, olahen ato rariden a mikihar ko ina ato mama no mita. Ma'inal kako iraay ho ko mama a salikaka, manga'ay a mimanan, misainay to mamaan sa, malemeday, malemeday ko 'orip namo. Hay, asipen ho no mako i matini o nitilidan, o nicodadan ni Aping singsi. O limo'ot no ama ako san haw. Tilid san ci Aping singsi itini i codad. Yo kaemang ho mararid ko ama a palimo'ot to hatatayalen no mako. Ona palimo'ot ningra ko sakalatamdaw no mako tahato'as saan. Wawa ho kako, pakaenay to kolong. Papacem to romi'ami'ad, malingad tayra i lotok a pakaen to kolong. Pacerem ko wina ako mitangtang to holo, to hahawikiden ako, tasalahok i lotok, o fonos ato patafoan ko nihawikidan talalotok. Caay ko wikidan ko nihawikidan no mako. Saka, tayra to i lotok. Tesalen to koya saso'ot noya kolong a palinah toya iraay ko rengos a pala. Ikor to maherek to palalinah toya kolong, misahalaka to to roma a demak. Itiya, o maan ko haratengen ano kalahokan, saan ko faloco' ako. As, ira ko sowal ni mama, ira ko lotok, caay ka awa ko 'alo. Saka, miroro kako to mamangay a 'alo. Miparoro to, miporpor to 'alotoc. Micepet to kalang, takola'ay, o foting ato samay. Aca hani kihirahira sa ko fao no 'alo. Saheto o nga'ayay kaenen, tada karofah to ko mistikan. Tangasaen ho no mako itini a miasip haw. O sowal no mita, caay ka lecad haw, caay ka lecad ko niyaro', caay ka lecad ko niyaro' no mako aci Aping Lemlo singsi haw. O pasawali ci Aping singsi. Kako saan haw i, ko itini i Siwkolan kako haw. Sa, nengneng sa kako tina codad haw i, ira ko masaromaroma a sowal no mita, cingraw no mita, caciyaw no mita haw. Hay milicay kako, ira ci Aping singsi itini i salilan haw. Ano ira ci Aping singsi haw i, manga'ay paca'ofen itini i 电脑 haw. Ini kako han, ay, ira ci, hay hay nga'ay ho, ini ci Aping singsi haw. Sa, mahemek kako nicodadan ni Aping singsi. Tada mapalal ko faloco' no mako to pakayraay to pihirateng to mama no mako. Mararid ko mama no miso a mipalimo'ot. Malecaday ko polong no mita a mama, mahaen to palimo'ot to wawa. Hay, mo^cel ko harateng ko rakat no kahacecacecay a wawa saan sa, ira aca ko palimo'ot no mama no mita haw. Sa, matini haw i, masowal no mako i, Hani haw, Hani han no niyam, ano icowa, ano romaay a niyaro' i Honi saan haw. Ira ko caay ka lecad haw, ko caciyaw no mita, ko sowal no mita, ko cingraw no mita, o cingraw han no niyam, itini i Fata'an haw, i Tafalong haw, o cingraw han no niyam. Ano dafak sa haw i, licayen ako ci Aping singsi haw, namo itiraay i pasawali a maan han ko sowal han ako i, o caciyaw han ko no niyam sa, hay manga'ay to haw. Ano caay ka lecad ko sowal no mita, masasiromaroma ko sowal no mita, latek ira ko mafokilay a mitengil a salikaka. Ha. Manga'ay codaden i fali'ing no 电脑 haw. Pakicodad hananay no mita a malalicay. Ha. Ano kinatolo kiso nikihatiya a milicay to singsi haw i, ira ko sapakaolah no yofayof to tolo a kimana'an no kamangay i tisowanan, saka, ano ken no mita a milicay haw. Ano honi ira ko lalicayen no mako i kamowanan sa, codaden haw, ca Homiko sato, ato ci Omah ko minengnengay misaysayay haw. Kinapina to kiso a milicay to tayniay a singsi saan haw i, ira ko sapakaolah. Ha, tadamaanay a sapakaolah kinian haw. Sapitongal to taneng no miso to kimana' han ako itini haw sa. Sapaka, ano cila saan haw i, malawod to ko piacangan to romi'ad no saki mama haw. Sa itini kako haw i, mipakalemed kako to polong no malamamaay haw. Nanay tanektek ko tireng namo, nanay rihaday, lipahak ko romi'ami'ad namo itini i hekal sa ko pipakalemed no mako i kamowanan haw. Sapaka, ano ko mama hananay haw i, pakaynien i, paki parod no mita haw i. Ano saki parod ko sowal haw i, o satoko no loma'. O picangrayan no wawa ko mama hananay. Sowal sa ko mama no mako. Ira ko itiya ho, itini ho i hekal ko mama no mako. Miliyas to ko mama no mako, sepat to ko mihecaan a miliyas cira i kamiyanan haw. Sowal sa ko mama no mako, palimo'ot ko mama no mako i takowanan. Adada to cira itiya, i paising itiya cira itini i 慈济医院. Sa, ira ko palimo'ot nira i takowanan. Sowal sa ko mama no mako. Pakikomeden i faloco' ko hali wiray, hali arayay a wayway saan ko limo'ot no mama ako i takowanan. Haenen ko wayway san, haenen ko wayway no miso san. Mama no mako, saka tangasa i matini haw i, 'aloman ko aarayen no mako a tamdaw. Sa'ayaw haw i, itini i pinanam no mako to pakayniay to sowal no mita misano Pangcahay ato serangawan no mita haw. Tada miaray kako ci mamaan, mama Namoh. O Ming i mama haw. Halafin to, nani siwaay polo' o minanam to kami i cingraan. O singsi, o tada singsi no niyam ci mama. Kako san haw i, ano ira ko malitemohay kafokilan a sowal, ano ira ko mitengilay kakowanan, ano mafokil kako haw i. Lain to ako ci mama. Ci mama sa haw i, damsayay a mama cingra. Caay kapoloh ci mama haw. Malecad o hanghang no mako, malecad o mama no mako, malecad o singsi no mako ci mama. Ano ira ko pitengil ako cingraan haw i, caay kalifot ci mama. Saka, o kahirayan ako ci Namoh mama, itini i 'orip no mako. Matiya to o mama ako cingra. Sa, o aarayen ako cingra. Ato ci Kolas singsi, ci Namoh Mao de 牧师, ato ci Sin Ola 牧师. Ato pinapina a kapot no mako a minanam itini i minanam to sowal no mita o nisano Pangcahay. Ci Rakot singsi, ato ci Yaw singsi, ato ci Yoing singsi, ato ci Panay singsi, haw ci Sowangsi. Itini i pinanaman a 'orip haw i. Caira ko miparikoay to faloco' no mako, ta caay katoled, ta caay katalarikor ko faloco' a minanam, a mipasifana' to kamangay. Itini i ka'ayaw no finawlan mahaen to malasingsiay. Mariharateng ako, 'ayaw iraay ho ko ci Tiway Saying a mama haw i. Sowal sa i kamiyanan. Singsi singsi kako aka kasan kamo. Singsi singsi no singad san. Kiya mama han nira kami sa. Mariharateng no mako matini han to. Ano caay kaedeng, ano awaay ko ninanaman haw i, amaneng pipasifana' to kamangay saan sa. Matini haw i, kita malasingsiay. Aka katoka kita a minanam. Ano ira ko macowacowaay a pakayniay to minanam to sowal no misano Pangcahay haw i, kihatiya, kihatiya han no mita. Ta matongal ko taneng no mita. Sa, matini haw i, o nipasadak ako to ninengnengan ako to kimana' to nicoraran ni Aping singsi haw i. Ira ko pinapina ko caay kalecad a sowal no mita haw. Saka, matini haw i, malalicay kita, ano caay kalalicay, ano caay pangiha namo haw i, itini han to i fadi'ingan no tinaw a nicorar, ta manengneng no niyam haw. Hay, sarakat haw, sa'ayaw haw. Ira ko nicodadan ni Aping singsi itini haw. Papacem haw, papacem. Papacem han no pasawali haw i, itini i kamiyanan haw, i niyaro' niyam haw i, maratar san haw. Papacem haw, maratar. Ato mitangtang, mitangtang san haw, mitangtang sa, ayaw a mitangtang san. Tengil sa kako mitangtang, mitangtang to tangtang sa kako. Tangtang haw sa. Nam hane, caay ko hiya, patian to foting a tangtang san haw, o micacak sanay haw, micacak san haw. O naira itiraay, o holo', o holo' hanay naira haw i, o hemay han no niyam itini, o holo' sanay haw i, o 'a'am haw i, o hemay han no niyam haw. O rengos sanay haw i, o semot han no niyam. Haw, o semot han no niyam. Hay, o dateng san haw i, o dateng san haw i, o sinafel, o sinafel san haw. Micepet haw, micepet, ira ko nicodadan nira haw, micepet to kalang san haw, micepet. Itini i kamiyanan haw i, milepel. Haw, milepel kami to, milepel san haw. Hay, misetik, misetikan san haw i, mifotingan. Misetik, mifotingan san haw. Hay, itini, malitengay, malitengay san haw i, mato'asay han no niyam. Haw, pacemet, pacemet. Haw, pacena', pacena' han no niyam. Haw, nokay, minokay san haw i, taloma', taloma' han no niyam haw. Lay o sora'it, sora'it san haw. Nitengilan ako dafak ci Aping singsi haw, sora'it san haw. Itini i kamiyanan haw i, kosit san haw. Kosit, 很任性 san haw, kosit san haw. Hay, pa'aca, pa'aca san haw. Ko niyam san haw i, pacakay. Haw, pacakay san haw. Mitaring, mitaring san haw. Misa'opo han ko no niyam itini. Hay, mikorkor. Ira ko sowal no manengneng ako itini codad haw. Mikorkor san haw i, mikarkar han no niyam. Haw, mikarkar san haw. O konga sa ko no itiraay, o fonga, o fonga sa ko no niyam haw. Telo'. Ira ko matiliday ni, macodaday ni Aping singsi haw, telo' san haw. O teloc, teloc han no niyam haw. Hay, nengneng han no, malalok ci Rakoc. Tada malalokay a singsi ci Rakoc haw. Macodad to ni Rakoc emin itini i 电脑 no mita, manga'ay kita minengneng haw, itini i 电脑ay no mita haw. Adihay ko caayay ka lecad ko sowal haw, ko cinglaw, ko caciyaw no mita. Kirami, o nananamen no mita ko hatiniay haw. Ano mafana' kiso haw i, matongal, matongal ko taneng no miso. Saka, aka kahinapec ha, aka kahinapec kita a minanam to romaay a niyaro' a sowal. O sowal no, ano o sowal aca no misano'Amisay haw i, makapahay maemin. Ha, saka, sa'icelaw no mita, sa'icelaw no mita a minanam ha, minanam to sowal no mita ato mipalowad to sowal no mita, to cinglaw no mita, to caciyaw no mita, ato serangawan no mita haw. Matini haw i, ira ko licay ako i tamowanan haw. Matiya i honi mapasadak no mako haw. Nai faloco'ay to olah to mama, to 'ilol to mamaan haw. Ha, no miso i, ira ko caayay ka pawan a limo'ot no mama no miso i kisoan haw. Ano ira haw i, nanay tiliden no miso, codaden no miso itini i fadi'ing no 电脑. Ta malo pinanaman no mita haw, ato ano cila to i, mangata to pi'acangan to mama no mita a romi'ad haw i, manga'ay kiso a micodad itini i 电脑 haw. A maanen no miso, nipasadak to olah to nafaloco'an no miso to i mamaay. Nanay itiniay itini i 电脑 a salikaka haw i, coraden no mita itini i 电脑 haw. Hay, manengneng to no mako ci Ingay haw, wawa no Fata'an cingra haw. I 国中 ho cira man, ay, 高中 to ma ci Ingay matini haw. Malalokay a wawa ci Ingay. Fangcal minanam cingra, halafin to minanam cira to no mita a sowal haw. Sa, mangata to malawod ko toki no mako. Siyap sa ko toki no mita haw. Ano adihay ho ko sasowalen, adihay ho ko itini i faloco' no mako a mangalay a malalicay kita kirami, awa to ko tatokian no mako haw. Hana, pasadak san, pacakat sa ci, haw miko, mangata to, awa to ko, malawod to ko cikang san sa. Hay. Itini kako a niparatoh i kitaan haw. Ano cilaay a lipay haw i, mapatoko ho no mita ko hatiniay a sa'opo no mita. Maparakat tangasa itini i faloay folad, mo^tepay a romi'ad. Herek no lahok 2 toki tangasa i tosa a pangkiw a tatokian. Ci Kating singsi to ko mikeriday i kitaan haw, ci Huang Meilin haw. Tada fangcalay ci Meilin a singsi haw, itini i picodadan, itini i sakiniyaro' haw. Fangcal ko pipasifana' nira to wawa no mita. Matini sa haw i, ano ira ho ko lalicayen no mita haw. Ano mangalay milicay san haw i, itini hato no mita i salilan haw. Ta, cima ko ngangan no mama iso, cima ko ngangan no mama iso sa ci Rakoc haw. Ci Onak Afo han ko mama no mako haw. Marihateng mitengil ci Rakoc. Marihateng haca ako ko mama no mako haw. Sa, salipahaken to ko faloco' no mita, ano awawa to ko mama, salipahak han no mita haw. Hay, ira ho ko lalicayen haw i, codad hato itini i fari'ing no 电脑, minengnengay kami i matini haw. Saka, hay. Sowal sa ci hiya hani haw ci 佩君 haw. Fangcal ko nisowalan no singsi kirami caay ka fana' kako mitengil saan haw. Asimaan haw. Tengil hato ko mafana'ay a miparatoh haw. Saiko haw i, sarikor. Saiko. Ira ko piyokiw no mako i kitaanan haw. Nanay inolien no mita ko mama no mita ato ina no mita to romi'ami'ad haw. Ira ko matengilan no mako haw. Piyaw singsi haw, amanen no mita a mitolon, mafokilay kako a mitolon to pakayraay to sapitolon to ina, sapitolon to mama saan haw. Ira ko pinanaman no mita haw. Paratohen ako kamo i matini. Yana corad ni coraran ni mama haw. Fangcalay a pinanaman no mita a corad kinian haw. Ira ko o saki mama ato ina a tolon sanay to itini i cecay li'an, ira ko 15 a felih haw i, itini hato no mita a minengneng haw ta. Ano mafokil miasip haw i, tengil hato ko mafana'ay a singsi ta. Keriden nira a miasip, torong to mitolonay to ina ato mama no mita haw. Sa, matini haw i, hatini ko piparatoh no mako. Nanay tanektek ko tireng no mita, nanay malemed ko 'orip no mita itini i hekal haw. Hatini aca ko pipaini no mako, arayom.